ເຈາະລູກໜັງ ວິເຄາະບານເຕະທີເດັດສາມຄູ່ ປະຈຳວັນພຸດທີ 13 ເດືອນ 5 ປີ 2026. ເຮົາມາເລີ່ມກັນທີ່ຄູ່ທີ 1 ໃນເສິກພຣີເມຍລີກອັງກິດ ເຕະໃນເວລາ 2:00 ຂອງຄືນນີ້. ການພົບກັນລະຫວ່າງແມນເຊສເຕີຊິຕີ້ ຮອງຈ່າຝູງມີ 74 ຄະແນນ ຈະເປີດບ້ານຕ້ອນຮັບການມາເຢືອນຂອງຄຣິສຕັນພາເລສ ອັນດັບ 15 ມີ 44 ຄະແນນ. ຊິຕີ້ເຈົ້າບ້ານ ພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຄ່ອນຂ້າງໝັ້ນໃຈ ແລະ ເກັບໄຊຊະນະໄດ້ຄ່ອນຂ້າງຕໍ່ເນື່ອງ. ສ່ວນຄຣິສຕັນພາເລສ ພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຍັງຂຶ້ນໆລົງໆ ແຕ່ໃນສະຖານະການໃນລີກຖືວ່າລອຍໂຕ ພວກເຂົາໜ້າຈະໂຟກັສຫຼັກຢູ່ທີ່ບານຖ້ວຍຄອນເຟີເຣັນລີກ. ເກມນີ້ພາບລວມຍັງຄົງໃຫ້ຊິຕີ້ເຈົ້າບ້ານເໜືອກວ່າຄ່ອນຂ້າງຊັດ ທັງຄຸນນະພາບທີມ, ເກມບຸກ ແລະ ຟອມໃນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຊະນະໄດ້ຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ ແມນເຊສເຕີຊິຕີ້ຈະເປີດບ້ານເອົາຊະນະຄຣິສຕັນພາເລສໄປດ້ວຍສະກໍ 3 ປະຕູຕໍ່ 1. ມາຕໍ່ທີ່ຄູ່ທີ 2 ໃນເສິກໂຄປາອິຕາລີ ເຕະໃນເວລາ 2:00 ຂອງຄືນນີ້. ການພົບກັນລະຫວ່າງລາຊິໂອ ຈະເປີດບ້ານຕ້ອນຮັບການມາເຢືອນຂອງອິນເຕີມິລານ. ລາຊິໂອເຈົ້າບ້ານ ພວກເຂົາຫຼິ້ນໃນບ້ານມັກຈະຫຼິ້ນໄດ້ດີ, ມີຈັງຫວະການຫຼິ້ນເກມສວນກັບໄວ ແລະ ເກມລິມເສັ້ນທີ່ອັນຕະລາຍ. ແຕ່ເວລາທີ່ພວກເຂົາພົບກັບທີມລະດັບທັອບ ມັກຈະມີບັນຫາໃນເລື່ອງການຫຼິ້ນເກມຮັບທີ່ມີແຮງກົດດັນສູງ ແລະ ແນວຮັບຍັງຄົງພາດງ່າຍ. ສ່ວນອິນເຕີມິລານ ພວກເຂົາເບິ່ງແລ້ວຍັງຄົງມີຄວາມຄົບເຄື່ອງກວ່າ ທັງເກມບຸກທີ່ມີຄວາມແນ່ນອນ ແລະ ປະສົບການໃນເກມໃຫຍ່. ໂດຍສະເພາະຟອມການຫຼິ້ນໃນຊ່ວງຫຼັງຂອງພວກເຂົາທີ່ຍິງປະຕູຄ່ອນຂ້າງຕໍ່ເນື່ອງ ຈາກຄ່າສະເລ່ຍໃນການຍິງປະຕູທີ່ສູງເຖິງ 2.5 ປະຕູຕໍ່ເກມ. ເກມນີ້ຄາດວ່າໜ້າຈະເປັນເກມທີ່ບໍ່ງ່າຍສຳລັບອິນເຕີມິລານ, ແຕ່ຄາດວ່າໃນທ້າຍທີ່ສຸດພວກເຂົາຈະສາມາດເຊືອນເອົາຊະນະມາໄດ້. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ, ອິນເຕີມິລານຈະບຸກມາເອົາຊະນະລາຊິໂອໄປດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 1. ມາຕໍ່ທີ່ຄູ່ທີ 3 ໃນເສິກລີກເອິງຝຣັ່ງເສດ ເຕະໃນເວລາ 2:00 ຂອງຄືນນີ້. ການພົບກັນລະຫວ່າງລອງ ຮອງຈ່າຝູງມີ 67 ຄະແນນ ຈະເປີດບ້ານຕ້ອນຮັບການມາເຢືອນຂອງປາຣີແຊງແຊກແມງ ຈ່າຝູງມີ 73 ຄະແນນ. ລອງເຈົ້າບ້ານ ພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຄ່ອນຂ້າງດີ, ເປັນທີມທີ່ແພ້ຍາກ, ເກມຮັບຂອງທີມຖືວ່າໜຽວແໜ້ນ ແລະ ເກມບຸກກໍຍິງປະຕູໄດ້ຄ່ອນຂ້າງຕໍ່ເນື່ອງ. ສ່ວນປາຣີແຊງແຊກແມງທີມເຢືອນ ພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນທີ່ດີບໍ່ແພ້ກັນ, ໂດຍສະເພາະຄຸນນະພາບເກມບຸກ ແລະ ລະບົບການຫຼິ້ນທີ່ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະເໜືອກວ່າ. ຮູບເກມຄາດວ່າປາຣີພວກເຂົາໜ້າຈະເປັນຝ່າຍທີ່ຄອງບານ ແລະ ສ້າງໂອກາດໄດ້ຫຼາຍກວ່າ. ສ່ວນລອງເກມນີ້ພວກເຂົາໄດ້ປຽບໃນເລື່ອງສຽງເຊຍຈາກການຫຼິ້ນໃນບ້ານ ໜ້າຈະບໍ່ມາອຸດຫຼາຍເກີນໄປ, ມີໂອກາດຄ່ອນຂ້າງສູງທີ່ທັງສອງຈະເປີດເກມແລກກັນ. ເບິ່ງຈາກພາບລວມ ປາຣີພວກເຂົາຍັງຄົງເໜືອກວ່າໃນແທບທຸກມິຕິ, ແຕ່ຈະເປັນເກມທີ່ບໍ່ງ່າຍແນ່ນອນສຳລັບພວກເຂົາ, ໜ້າຈະເກັບໄຊຊະນະມາໄດ້ແບບບຽດໆ. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ, ປາຣີແຊງແຊກແມງຈະບຸກມາເອົາຊະນະລອງໄປດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 1. ສຸດທ້າຍນີ້ ຖ້າທຸກຄົນສົນໃຈແນວທາງດີໆແບບນີ້, ຢ່າລືມກົດໄລ້, ກົດແຊອອກໄປ ເພື່ອເປັນແນວທາງເພີ່ມເຕີມ ແລະ ໃຜສົນໃຈຢາກລົງທຶນ ສາມາດກົດລິ້ງຜ່ານໜ້າຊ່ອງໄດ້ເລີຍເດີ້.